Le maire compétent, poème en patois auvergnat. Le maire, à l'issue de la messe de paroisse, harangue ses administrés en ces termes. Vos sabètz, mos amis, qu'en qualitat de maire, ieu deve vos montrar ce que vos devètz faire, quò es ieu de comandar, mas quò es vos d'obaïr. La loi es coma aquò, dins quauque sia país. Un maire es lo promèir de tota la parròcha. Sens son òrdre, un curat pòu pas sonar la clòcha, si n'es pas l'angelus, messa, benediccion, vèpra, enterrament e la procession. Mas d'autrament, quand quò es per faire una assemblada, en cas de feu surtout, quand vei quauqua mudada, dins quela ocasion, le maire es competent. Sabètz-vos ce qu'aquò es que d'èstre competent ? Il rumine un instant et finit par dire : Ieu zo compren beu, mas zo sap pas dire. Le peuple se met à rire. E beu, paubres fadats, qu'es quò que vos fai rire ? N'avètz-vos pas bien l'air de vos mocar d'ieu ? Vos i poiatz trompar, fajatz beu atencion. Ieu coneish la loi, mei coneish le còde, e ieu sofrirai pas que n'arme me ravòde. Ieu me laissarai pas marchar sobre le pei. N'arme me passarà la paia pel bei. Ieu sap que n'i a un jà que fan lo bons apòtres, e se menan de brut fan menar los autres. Ieu me moc de i, mas laissam faire aquò. Quò mi maia pas bien, n'en vendrai beu la bou. Vos autres, electeurs, ieu vos en avertish, quò es dimens ce que vei de suite après l'ofice. L'ofice, quò es la messe. Compreniatz donc bien, chacun vòu beu entendre en fait de bon chrétien. Ainsi donc, mes amis, la messe un còp chabada, nos reunirem per faire l'assemblada. Quò serà per nomar la municipalitat. Ajatz soin de chausir de bona qualitat. Quò es le bien general, l'intérêt de la France. Nos volem pas totjorn recomençar la dança. Los nobles, quauque temps, montavan sobre nos, e nos, per los portar, marchavam d'a genolhs. E lo clergé, grand Dieu, brava picheta raça, que prechava jamai si n'es per sa besaça. E tot quau galapian nos menavan bon train, mas quò es pus quò, d'aneu, le peuple es soverain. Mei s'anava bien temps tota quela racaia. A la fin, zo i a mas fait le diable, arc vaia. Mas parlem pus d'aquò, laissem faire le rei, que lo brei sabrà beu lo faire charriar drei. Quand derodan a rond, embei son aiguilhada, lo farà beu epingar, mei segron la chalada. Il aperçoit dans la foule Guillaume Bonsens, riche propriétaire et instruit. Il lui adresse la parole. Mochu Guillaume, e beu, vos vendrètz beu votar. Guillaume, malignement. Ieu vos remarchi beu de vòstre bon gostar. Ieu sei pas competent, quò es vrai, mochu le maire. Vos devètz nos montrar ce que nos devem faire. E ieu sia bien fachat de vos desobaïr. Mas gostar n'es pas loi, dins quauque sia país. Gosta mas que que vòu, que que vòu passe en passa. E la loi sobre aquí nos pòu pas charchar craça. Tout le monde rit, ce qui fait enrager le maire. Le maire. Vos avètz mal compris, car z'ai pas dit gostar. Vos ai mas demandat si vos vendriatz votar. Mas vos comprenètz beu quò d'aquí mieu que n'arme. Vos charchètz mas totjorn a me balhar l'alarme e a faire mocar tot le monde de ieu. Mas ieu vos crenhe pas de tot, gràcia au bon Dieu. D'ailleurs, si me fasiatz botar le còr en peina, vos faia biau secodre la codena. En escrivant dos mots a mochu le préfet. E si ieu me trompe pas, quò sia d'abòrd fait. Guillaume, s'emportant. E beu, escritz ça au préfet, escritz ça même au diable. Tu sei beu competent, mas surtout bien capable. Tu diràs au préfet que se mocan de te, hélas, si quò es mas quò, le préfet zo sap beu, que tu sei le promèir de tota la parròcha. Per golar tot a lo jorn, per bien garnir ta pòcha. Tu sei beu competent, per tot aquò d'aquí. Si beu que n'i aja mas autour de per aquí. Mas dija donc, frondian, arlequin de faïence, le plus grand frelampier que siatz dins la France. Que t'an fait los senhors, que t'an fait los curats, per vomir contra i tota sòrta d'injura. Ah, si le paubre Joan, qu'era défunt ton père, t'entendès prechar coma venes de faire. Oh, bien seguradament que t'aia secodut, o beu le competent se sia recondut. Tu sabes ce que n'es, me zo faja pas dire, car si ieu zo dija, quò te faia pas rire. Le paubre òme z'era dins de grands embarras. Sens le noble e le prêtre, o s'en tirava pas. Dija, si quò es pas vrai, te, chef daus bons apòtres, que se demenan tant sens de menar los autres, te, le representant dau peuple soverain, si nos podias menar, nos menaias bon train. Faja donc l'arrogant, ieu coneish le còde, e ieu sofrirai pas que n'arme me ravòde, ieu me laissarai pas marchar sobre le pei, n'arme me passarà la paia pel bei. Ieu te la passe beu pel bei quela paia. E te, tu bojas pas, pas mei qu'una miraia. Ieu vese beu ton plan, en fait de bon chrétien. Per me 'nar denonçar, tu sonhas le moyen. Que le bon Dieu te jude e te balhe coratge. E ieu, de tot mon cœur, te souhaite un bon voyatge. À propos, tu m'as biau convidat per votar ? Ieu desiraia bien de pas poder i mancar, mas biau, dins queu temps, ieu serai dins la lueja, à la garde de Dieu, sentirai pas la plueja. À mon tour, ieu t'invite a gostar per dijòus, si tu sei competent, tu baisaràs mon cuòu.